Leikashiya Khristawui mingli, nathum saikorali Ukhrul Town Baptist Church wui mathun eina nathum saikorali welcome sāluishitda leiya. Arui ngathor ringkhalui zimiksho, ithum mi katonga kaziplaga church li mangarumrarlala, YouTube hiwui ngachon khami manga eina arui ngathor Varivarāwui tui share sākhavai i hili nganinghaira. Ithumli, ithumwui paokaphā hākashokli ngachonmi chingda khalei Ojā Achilles li ningshinai. Awui ot kasak, awui atam, aman kasak chi chigatmilaga hithāda otram ngathāmida, kachichāwui khalei apam chiwui eina Varivarāwui tui chi nganākhavai ithumli chance khami, kala ot katonga hi sāshok khami vang Ojā Achilles li ningshi kachungkha mida lei. Varivarāna awui shimkhur naongarā preivālila somiranu. Kala ithumwui yaokahomlila kachungkha ningshi masotmida lei. Arui ngathor hikathā ringkaphā ngathor, ringkhalui zimiksho hili Varivarāwui tui share sākhavai ili atam khami vang kachungkha iwui ningyāngkhaung kala iwui ningkashi Ojā Reverend Somi Kasomwosili phongshokda lei. Kala ali ot sāngarumda khaleiya ithumwui youth pastor, children pastor, kala ithumwui home evangelist bing, kala ithumwui workers khangateibing, ithumwui deacons bing, kala ithumwui leikashiya Varivarāwui miktāli aman sakmeikap kajiya members bing, nathum saikoralila iwui ringkaphā kala iwui shimkhurwui ningkashila nathum saikoralila phongshokda lei. Arui ngathor ina khi topic matuishi khala da ina khamachuk atam chitharan, iwui ningli A Life Guided by God kajiwui topic chi iwui ningli matuingailāk haowa. Ithumwui mirin Varivarāna guide sākhami, Varivarāna thānkhami kajiwui tuipong hili rinlaga arui ngathor ithum kashakha machuk ngarumngaiya. Iwui topic chi mavāchaoranglakha, ithum aja hikathā lockdown, mirinli lockdown kasā kala kazāt kashi rāhaoda khamor romlaga, mi akha eina akha ngashiklāk eina mazatkapai kaji mirinli ithumli mik eina theikhangasak, kala pao kashā mang maningla mimao kajiwui alungli kharingwui mirin chili ithumli ringkhangasak hi ithum atam, apong akhaliva khamahaina dala khuiya. Apong akhaliva wuk khananglāk kahaiya mirinlila ngasāda lei. Ithumli coronavirus hina affect sāda khalei apong ngatei ngateida mi kachichāvali, mi katongali kala shimkhur kachivali rāzatser haira. Mi kaikhaliva job shimān haoda chiwui kasak china, chiwui effect chi chithāda rāya. Mi kaikhawui shimkhurliva lan ungzangkhavai maleimada lanwui kasak effect rāya. Mi kaikhashiliva kashak kazā, ngalthang thangwui kashak kazā pheizā haoda kashak kazā khangarānwui kachot kala kasak kachiwui effect rāya. Mi kaikhaliva leikashiya shimkhur, leikashiya leishimeikap kajiya avāva, leishimeikap kajiya nao, leishimeikap kajiya preiva okathuiwui eina kānthui haoda chapkhangachā mirin china effect sāya. Apong kachungkha eina ithumli rāzatserda lei. Khipākha marākazā maleimana. Mi kaikhana quarantine center li positive tāhaoda mavāpamngailāklala kazā haoda vākapam, kala hospital li, ICU li kapam kahai kachungkha ithumli rāsāzada lei. Hi aja kazāt kashi coronavirus hiwui effect na kaji chi ithumli apong ngatei ngateida mi kachungkhali katongali rāzangasaka. Chivang eina chi machuk mamānda A Life Guided by God kajiwui topic hi i matuingai haowa. Ina Psalm 37 wui 23 li kapā atam chitharan hithāda kapihaiya. "The steps of a good man are ordered by the Lord, and he delighteth in his way," da kapihaiya. Kaphā miwui vangva awui shongza chi Prohowui einana da ithumwui Tangkhulli chithāda pākhui samphanga. Kala Proverbs chapter 16 verse 33 lila hithāda kapihailui, "The Lord is cast into the lap, but its decision is from the Lord." Ithumna makali kala yangai, Kha chiwui rākashoka decision chiva Prohowui einana da samphanga. Mi kachungkhana laipak eina ithum lottery la sāya. Apong khangatei kachungkha eina khayang samphanga. Ithumwui ningli iwui laipak mamathānikhala da ithum phaninglaga sāya. Kha Bible li ngarārik eina hāngkahai, "But its decision is from the Lord," da kapikahai chi. Ithumna kala yanglala chiwui decision pa chi Prohowui pāngli leiya kajina. Proverbs 16 wui verse 9 lila hithāda kapihailuishitda leiya. "The mind of man plans his way, but the Lord direct his steps," da. Mikumowui ningna awui shongfawui vang ana ningli plan sāya machuka. Kha Proho china awui pheikar chi direct sāmi, thānmi da kapihai. Mikumo ithumwui ningli, "I hi sāngai, i hi thāngaiya, kala iwui mirin atazang chi hi thāngaiya, i hi thāra," kaji, i khalatta machukkahai, kala iwui pāngli lei kaji, thākhamana machukta khalei kachungkha lei papama. Mi kachungkhana matakhak kahaiya avāva lei papama. Iwui naongarāwui vang ina shimlui hithāda mathuisangmira, athumli otram hithāda mira, laga athumwui future chi hithāda rarkāngasakra kida avāva kachungkhana naongarāwui vang plan sāya. But as the Bible says in Jeremiah 10 wui 23 li, Jeremiah 10:23 li hithāda kapihai, "O Lord, I know that the way of man is not in himself. It is not in man that walketh to direct his steps," da. Jeremiah 10 wui 23 chili. Mikumowui shongza hi, ithum kala mirin hi, kala shongfa chi i khalattawui pāngli maleimana. Kha hi Varivarāwui pāngli khaleina kaji chi tharlāk eina kapikahai samphanga. Varivarāli khangachee mibing, kala Varivarāwui naongarā sāda khaleibingna Varivarāwui direction, awui guide sākhami chi phāya. Chivang eina ithum Varivarāli shitkasanga mi apha avāvang sāda, awui thānkhami chili, awui guide kasā chili, awui direction khami chi ithum phāphalungra. We should always seek divine direction because, ina khare number one, ina point kathum eina arui ngathor hi matuingaiya. Khare point sāda, because God is all knowing. Khavang eina ithum awui thānkhami chi phāra khalei maramva, Varivarā hiva ot katonga katheiya Varivarā chi ngasāya. Our vision is limited. We don't know what we may be hiding around the corner. Ithum mamathei vāramna, ara chi corner chili khi leikhala chi ithum mamachuk vāramna, kala kathei eina tangda mathei vāramna. James 4 wui 14 chili hithāda kapihai, "Ye know not what shall be on the morrow." Akhama khi rāshokra khala china khikha matheimana da James 4 wui 14 lila kapihai. Kha, but God even knows the number of hair on our heads. Luke 12 wui 7 li mathingrik eina kapihai. Kha Varivarāva iwui kuili kāda khalei iwui kuisam hi eina tangda ana iwui kuisam kayākha khala kaji apā chi eina tangda ana theishapai. God knows in detail. Second Chronicles 16 wui verse 9 chilila hithāda kapihailui, "The eye of the Lord run to and fro throughout the whole earth." Okathui katongali ana, Varivarāwui mik china, Prohowui mik china kapeisang kapeitālaga lei, china Varivarā katonga katheiyana, God sees all. "Not even one sparrow falls to the ground that God does not know about." Kong hi teomeikap kajiya vānao chi tākatung chi eina tangda Varivarāna thei chi. Chiyākha teomeikap kajiya vānao chili Varivarāna theida leiakha, awui tākatung eina tangda Varivarāna care khuida leiakha, na ili kayākha mataimeida care khuira khala, kala na ili kayākha mataimeida sakta Varivarāna ithumli yangda leikhala kajina. Khararchan eina ithumna khayang atam chitharan, First King 14 li khararchan akha zanga. Jeroboam Israelwui awungana. Awui naomayara Abijah hi kazā haowa. Kazā kahai atam chitharan ali awunga, "Nana Israelwui awunga sāra, nali kingdom, wungram, nali tribe tharā chi nali mira," da hāngkhamiya Ahijah marānpa chili ana phaningungda, cho, ipreiva, na marān Ahijahwuili vālu. Ishiwui, iniwui nao Abijah kazāda khalei hi raini ka maraini khala na ali vānghānlu. Ili ana Israel awunga nana sāra, kala chiwui ngachāli tribe tharā hi na khuira da hāngkhami chi mashunglāk eina rāshokki. Chiwuivang eina aja inao kakazā hi raini ka maraini khala na vānghānlu da Ahijahwuili vāngasaka. Kha na ipreivana kaji matheingasakalu. Ro, nawui kuirom phinhaolu, nawui azak chi wonngasaklaga na awuili vālu da kaso vāi. Kazang zangda Jeroboamwui preiva chi disguise sākhuilaga, kuirom khuilaga, ana marānpawuili vāi. A mavāranglakha Varivarana theipinghairasai, nawuili Jeroboamwui preiva rārada leikho, azak wonkhuilaga da. Varivarana awui shimkhurli shokki kaji khararchan katonga chi marānpa chili hāngmihairasai. Kachangmakha da preiva china awui shimli vākai. Vākada ali khangahān atam chitharan preiva chi vākakhaleihaoda, "Oh, Jeroboamwui preiva na rāhairala?" da marānpa Ahijahna mathingrik eina vaoshoki. Awui shimkhurli shokki kaji katonga chi ngarā holzak eina mathingrik eina hāngmi. Preiva china, kala Jeroboam awunganava matheikhavai da azak chi disguise sākhuilaga khavā kasāni. Kha Varivarana katonga thei. God sees all. God knows all kaji chi awui khararchan chiwui einala ithum kapā samphang. We cannot hide or run away from the Lord. Varivarawui eina ithumna kali khain dengda mayāmvāpaimana kajina. Kala khararchan akhala, First King 22 wui 29 to 36 chili pākha khararchan akha samphangluishita. Ahab awunga hi, Israelwui awungawui ngachāli Varivarali makatheiya, kala chakshilāk kahaiya, Varivarawui ain kaimeikap kaji awunga akhana. Awunga akhana, chieina ana rai ngararkhavai battlefield li vāi. A hi awunga akhana da machitheingaila a hi arao akhawui sāri saksālaga khavāna. Kha Syriawui awungana, awunga maningla mi khangateili khipākhali attack masāpaimara, awunga mangli phālu, ali ngararlu da hānghaowa. Kachangmakha da anava matheikhavai sāi. Kha Varivarana ali mathingrik eina theihaowa. Mi akhana ali malā kapra da, awui changvei eina awui thikhom, hiwui amatak chili malā theira, ngararchik eina rāzanghaoda, athitli zāhaoda, ashee ngayao chokchok eina ali phungda khalei, thaoda khaleiya, sigui thaoda khaleiya chili, ili shimli thanunghaolu da thanunglaga kachangchangda shimli awui manglā kala awui phasā chili ngasāmhaowa, chili thihaowa. Ina khararchan hi hāngda khaleipava, ithumna matheikhavai Varivarawui mangāli disguise sālala, nawui azak ngazekhuilala, Varivarana nali mathingrik eina theishona, theiya kaji khararchan chi, arui khararchanbing hiwui einala phaningung ngasakngaiya. Chiwuivang eina Varivarana ithum katongali theida lei. Varivarana ithumwui kasāsā, ithumwui khamachuk, ithumwui tui matui katonga, ithum Varivara matheilapaiya da marakhali khamachuk ngavai. A katonga da katheiyana. God sees all. God is all knowing kaji chi ina chithāda hāngngai. Chiwuivang eina a katonga kathei Varivara sāhaoda, nawui iwui mirin, na kathāda ringda leili khala, na khi machukli khala, nana khi sāli khala kaji chi Varivarana mathingrik eina kapihaida leikho, theida leikho kaji chi arui ngathor leikashiya memberbing, nathum saikorali phaningung ngasakngaiya. Kakhaneli, we should always seek divine direction because God is all powerful. Varivara hiva pangshap khaleiya, pangshap leng sengsenglala leimeithui kaji chi Varivarana. Chiwuivang eina ithumwui mirin hi ali direct sāngasakra, kala ali guide sāngasakra kaji chi ina points kakhaneli hithāda mingaiya. God is all powerful, power to save. Nali kanmishapai, kanmishapa chi amanga. Save from fiery furnace. Meiwon lungwui einala nali kanmishapai. Khararchan hi mashāchinga, Daniel 3:17 to 18 wui, 3 wui alungli pākhayang atam tharan, Shadrach, Meshach, Abednego, ashee kathumli mei lungwui einala Varivarana kanmikho. God saved Daniel in lion's den. Daniel chapter 6 lila hithāda kapihailuiya. Daniel chili changkhawui shimlung chili horsanghailala, chiwui eina Varivarana ngan kanmilāk haowa. Shāching kahai khararchan eina chili lāngda repeat masāluiki. God save Israel. Varivarana Israelnaobingli pharā khare shakei ranu, mi ranu, katonga kathi chiwui eina Israel shimkhur, Varivarali khangachee bing, shim shimli yāwui ashee teilaga kapamabing katongali huimi haowa. Varivarana kanmi haowa. God can save. Varivarana nalila ilila huimishappai. God save Israel in the Red Sea. Exodus wui pākhayang atam, 14 li pākhayang atam chitharan, Israelnaobingli Red Sea khamakān kong chirikha ngaphaolaga kapam chi ana katheng eina kangasaklāk haowa. Varivara kanmishappai haowa, Varivara sāshappai haowa. God can save from coronavirus. Varivarana nali ilila coronavirus wui einala kanmishappai. Why God send coronavirus? Khiwuivang eina coronavirus ithumli Varivara okathui hili ithumwui mirinli kala ithumwui thotli chihorao khala kaji, mikumo kasāda ithum katonga bichar sāya. Kala machuka, ithum hikathā thotli ungda da chang kaji chi. Jerry Bridges na hithāda hānghai, "Trusting God when life hurts." Nawui mirinli sāzāhailala, rāzāhailala, na khananghailala, Varivarali kachihān hi masuitālu kaji Jerry Bridges na quotation mathālāk eina chithāda kapihai. Ithumwui mirinli aja kachot kachāng na kuinamda lei, mi kaikha shimkhur chapphang achā, avāva akha okathuiwui eina kānthuihaoda, kala leikashi shimkhur mibing kānthuihaoda, chārawui lungli okathui mirinna. Kha chikathā mirinli ringsai jilala, ithum mamalailāk kasā. Varivara ithumli kankhamiya ni. A ithumwui kachihān ali leichingsa phākhamei chi ana ithumwui vang ngarānmirāsāra. Ithum Vareli shitkasangabing eina Vareli mashitkasangabingna kachot kachāng kaphung atam tharan khangatei kahak khalei. Vareli shitkasangabing hina kachot kachāng kaphung atam chitharan, iwui kachot kachāng hi Varivarawui eina kharāna da confident leilāk eina khuilaga ana phunga. Ayung yuiva lam sālāng Varivarawui eina kharāna, Varivarana theida lei ina phungda khalei hi, Varivarana ina chotchāngda khalei hi a theiya, Varivarana ina chāra tāda khalei hi ana theiya, ina ringda khalei hi Varivarana theiya da ningli confident kahak leilaga chotlala ana chithāda phunga. Chāra tālala mikumo sāda chāra tāra, chāra tālala awui kachihān chi Varivarawui mangāli mangacheilākmana. Kha Varivarali makathei mibing awui kachihān chithāda maleimada, okathui otmangli machukhaoda, chotlala chot ngasengsenglala, awui vang kazingramwui hope chi maleimana. Chiwuivang eina Vareli shitkasanga mi eina mashitkasangabingwui kachot kachāng kaphung atam tharan shitkasangabingwui confident Varivarawui mangāli lei. Varivarana theiya da, a karitlāk kahai ot phung phunglala Varivarana ina phungda khalei hi theiya da ningli ningkhalum kala ningkahak chi lei. Mikumo ithumwui mirinli kachot kachāng kaho kala leikashiya, shimkhur mibing leikashiyali khangapā kachi hi mikumo khipākha masārarmana. Kha Varivaranava okathui hi shipkasā apam sāhaoda, kala kakhanang hi ithumwui mirinwui akai sāhaoda, ithum katonga hi zatvāsāra kala ithum katonga hi samphangra. Aja akhana kharena, akhama a zangra, akhama a zangra, kala akhama i zangra da, ithumwui mirinli katonga hithāda lei. Kha hikathā kachot kachāng atam hitharan, na iwui shitkasang kachihān chi awui pāngli haichingsei kaji chi ina phaningngasakngai. Zarephathwui shanao, awui naomayara thihaowa, awui khaksui shimānhaowa, kha shimānhailala Varivarana sangmiluishitda, ringhungluishita. Zarephathliwui naomayarali ringhung khangasaka Varivara chi, aruila ithumna chili shitsang pampamma. Aruila chi ithumwui Varivara pampamma. Ina quotation akha pākhui samphanga. Ithum okathui hili leida leilakhava, khangatak kaho hi, khanganur kaho hi, kala khangarar kaho hi, tangkhamangwui pangshapli khangarar, kachot kachāng mirinli khangarar kaji hi okathuili ithum leida leilakha leishonra. Kha Varivarali shitkasanga mi china khayui samphanga. Hili Thomas Carlyle ana hithāda kapihai. Ina akhashi awui quotation chi pāshokmige. "If there is no enemy, there'll be no fight. If no fight, no victory. And if no victory, there is no crown." If there be no enemy, yangkashiya maleisāsi chiva, khangama fight kasā hi maleimara. Kala khangama fight kasā hi maleishi jiva khayui kaho chi maleimara. Kala khayui kaho chi maleiakha kuihon chi masamphangra jina. Chivang eina ithum kazāt kashi hilila ithum rai sāngarokda lei, kazāt kashiwui rai rei ithum nganurda lei. Kazāt kashi kharā eina ithum eina kazāt kashi nganurda lei. Kala khangama fight kasā, rai khangarei khalei eina thangkha mathangkha khayui kaho chi khuirāra. Khayui kaho chi rākahai atam tharan ithumli kuihon, Varivarana ithumli ngarānmikahai kuihon, crown chi ithum samphangra da quotation chiwui einala phaningkhui samphanga. Power to give wisdom, Varivara hiva ithumli thangkhamei khamiya Varivara ho, a mishapa. Naongarābing kachungkha lairik tamda matampai la, kum khani aja kum eina aja kum, kum khani shimli narpamkahai naongarā kachungkha leiya. College li kala school li mavāpaimada, khangachāwui lairik katamwui spirit shimānkahai naongarā kachungkha leiya. Hikathā atam hili ithum Varivarali posa. James 1 wui 5 li hithāda kapihaiya. "If any of you lack wisdom, let him ask of God, that giveth to all men liberally," da. Kachikathā mina thangmet awor ningchāngakha, Varivarali poranu, mingai rereu kahaiya, katongali khamiya Varivara china mira da James 1 wui 5 lila kapihaiya. Kala Proverbs 16 wui verse 16 lila Solomon awungana hithāda kapihaiya, "How much better to get wisdom than gold." Gold chila Tangkhulli sinā, sinā samphangki kajiwuilila thangmet samkaphangna mathāmeiya jina. "To get understanding rather than silver." Sinā samphangki kajiwui alungli phap katāva understanding pāng samkaphangna phāmeiya da, aworli kakahaowabing, thangkhameili kakahaowabing, Varivarawui pāngli horsanglu, Varivarana nali mishapa. Ecclesiastes 2 wui, Hashokmi chapter 2 verse 26 li hithāda kapihaiya, "To the person who pleases him, God give wisdom, knowledge and happiness." Varivarali ningyāng ungkhangasaka mi chili Varivarana wisdom miya, kala knowledge awor miya, kala kakathumali happiness ringkaphāla miya da kapihaiya. Ot katonga Varivarawuili leiya. Ot katonga awui pāngli lei. God can give you wisdom. Varivarana nali thangmet chi ngarumsangmipaiya. Namangna school kālaga, namangna shimli lairik pālaga, in nana thangmei khar kaji mi sāma sang, sāngailala, Varivara mazangakha mavāpaila tānghaora. Kha Varivarali katamnao akha sāda nawui shimli pamlala, "Varivara, i hi sāngaiya, nawui ningkachāng chiwui mirinna shokmilu" da dedicate sālāk kahaiya, humble sālāk kahaiya katamnao, ava avāwui kahāng nganālāk kahaiyabing, Varivarali hosanglaga nana seihā sālaga nawui awor phāda leiakha, Varivarana nali khāngkā mishapa. Varivarana nawui ningkachāng chili langmeikharda mishapa. Solomon awungawui mirin, ana Israel awungnao ngalei chikhali yangkhavai, Varivarana nali, na khi pongaikhala da rākahāng atam tharan, ina iwui yur hikhali yangsangki kaji i saklāk haora. Chieina ya, yur katonga hili khamashunga bichar sāmikhavai, ili thangkhamei milu. Wisdom kapo eina Varivara ningyāng ungna haoda, awui kapo chi, nana sinā lupā lan mapola, nana okpai khavai mapola, nana nawui yurli khamathā eina, mashun eina chat sāshap khavai, nana wisdom poda khalei ningyāng ungna haida, ali riches and honor kashāng eina khayā kakai khani hila ngarumsangmishita. Solomonli khamiya Varivara chi aruila ithumwui Varivarana. Naongarābing, Varivarali mamalaila nawui lairik mapāphokranglakhala na Varivarali seihā sākhuilu. Kala nawui wuklungli namang pamlala seihā sālu, Varivarali polu, kala nawui ot ngarut, thangthang ot ngarut. Lockdown sāhaoda school makāpaimada da nawui lairik mapāla kashai kapam haora kaji masāla, kha nawui khalei pam chiwui eina Varivarali ngaoklaga nawui ot shukshuk sālu, Varivarana nali khamong shomira sāra. Power to give victory. Varivarana khayui kaho hili awui pāngli lei, ana mishapa. Elijahwui mirinli khararchanli Mount Carmelli shokkahai otsot akha lei. 450 false prophet, Baalwui prophet bing, shāmdi hangphangā lei. Elijah amang e, kala kaphung Kishon, Brook Kishon chili athum ngahānngarok haowe. Varivarā kachangkhat chi kajiva khala aja theikhui ngarokra. Nathumwui Varivarā china, Baal nathumna khorumda khalei Varivarā china mashungla, chili khorumlu. Kala iwui Varivarā hina mashungla, hili khorumlu. Chieina aja challenge sāra da athum, kaphungli Baalwui prophets bing chi shāmdi hangphangā kai. Athumna re, athumna hanphutli sā chi katā laga haihaowe. Varivarā, Baalwui Varivarā, ithumwui kachikathā hina namaili eina rāchukhuimilu da athumna vaoshang vaoda ye. Khamara chuilākmane. Kasāngkha langpongda vaolāke, khamara chuilākmane. Zingyan lamrao da, Elijahna thakha ara iwui sao kajo, da ana katonga chi Varivarāli phakaphayā sā chi khuikahailaga chiwui tungli tarala hammatida pakhui. Heirol ngasake kathumshi, akhashi, khanishi, kathumshi da heirolaga yāshok ngasake. Heirol chi table chili haida khaleiya sāmang khayo maningla, ngalei ching chili, ngalei chuilaga haida khalei akhura eina tangda pemkāhaowe da hānge. Elijahna, Varivarā ina nali otram ngathada khaleiya chi Varivarānane. Arui mi hiyākhawui mangāli ina sāchitheikida khalei hi Varivarāna, iwui Varivarāne. Kala okathuili, kala Israelli Varivarā namang e kachi theiranu. Iwui kachikathā khuimilu da seihā kasā atam tharan, kazingramwui eina mei tālaga Elijahwui kachikat chi, awui sā chi, kazingramwui eina mei tālaga katonga tara chiyākha yāshokhailala chuimi. Khayui kaho hi mikumo ithumna masākhuimane, Varivarāwui pāngli leiye. God gave victory to King Ahab over Ben-Hadad, horsemen and chariot dala pākhui samphange. First King 20 wui verse 1 li. Ahab kaho hi Varivarāli makatheiya Israelwui awunga akhane. Kha chithālala Varivarāna, ina Varivarāne, khamashunga Varivarāne kachi Ahabli theingasak haoda. Ben-Hadad kaho, awui raimi kachung, sigui gari kachung kapai maningmane. Ana awui sigui gari kachungkha, chariot bing, kala raimibing kachungkha rālaga ari ani rai kasā atam tharan, Varivarāna, ina Varivarā khamashungane kachi Ahabli theivairanu da Ahabli yuingasake. Awui raimi kateonao mang, Ben-Hadadwui raimi shokhangasai, kha thālala chila Varivarāna yuingasake. God can give you the victory. Varivarāna pangshap, kala ana yuingasakshape. Khararchan, Old Testament khararchan chieina ithum phaningkhuingasake. Second King wui chapter 6 verse 8 to 19 hili pākhayang atam tharan khararchan akha samphanglui. Elisha, Elijah apam maning, Elisha marān chi Dothanli pamsāye. Atam chitharan Syriawui awungana Elisha marānli vātukhuilu da awui raimi sigui gari zanglaga kachungkha chihomi. Chihokhami atam tharan Elishawui shimli rākuinam haowe, sigui gari kachungkha, raimi kachungkhana. Elishana Varivarāli seihā kasā atam tharan khi shokhala jiakha, raimi chiyākha awui shimli rākuinam kahai katonga chili mik ngapemmi haowe. Mik ngapemmi haoda Elisha marānpana, rālu, rālu, nathum shongfa matheimane, ina nathumli thanungmige da thanungreklaga Samaria, Israelwui capital chili thanungmi. Chieina Samariali ungshung tahai atam chitharan, ana Varivarāli seihā sāluishitde, Elisha marān china. Athumli mik rakngasakmihaolu Varivarā, chieina kachangchangda mik rakngasakmiluishitde. Thuikhamathukli kala mik mathinglaga khaung atam tharan athum Samaria apamli leisai. God can give you the victory, victory over your enemies. Da nali yangshemibinglila khayui kaho hi Varivarāna nali ili mishapa. Varivarā katongane, power to give victory kaji chi. Ithumli khayui kaho hi Varivarāna ithumli mishapa kaji khararchan chiwui eina pākhui samphanga. Ithum mikumoli machihānnasa. Ithum pangshapli machihānnasa. Ithum aruihon ithumwui thotliva ithum sigui gari mashichinluimane. Longmei leiya. Ithum longmeilila machihānnasa. Kha ithumwui yurli Varivarāna ningkhān ngasakki kaji chila Varivarāwui pāngli leiya. Ben-Hadadwui raimi kachungkha rālala, Syrian wui raimi kala sigui gari kachungkhana kuinamhailala, Varivarāna pailāk eina mik ngapemngasakhailaga athumli khikha masārarla haikhangasak thāda, ithumwui tuishot apong kachungkhali phei karkashi, zatkashi kachungkha leida leira. Ithum Varivarāli misangsa. Ithum Varivarāli phaningungsa. Ithumwui leikashiya, ithumwui yurbing, ithum katonga, kathāna kashura, Varivarāna ithumli khayui kaho chi awui pāngli lei, mikumowuili maleimana kaji ithumli ngarārik eina khararchan hibing eina phaningung ngasakta lei. Kakathuma points li, khiwuivang ithum Varivarāwui direction kala awui guides li ithum phāra khala jiakha, because God is in control. Varivarāna katonga hi control sāya kajina. God is in control of everything that happens. Shokda khalei ot katonga hi Varivarā matheilaga shok khikha maleimana, Varivarā theiya. Kala ana control katonga sāshapa. God's sovereignty da ithumna shepshi dili kahāng atam tharan, khikhala kaji atam tharan, God's sovereignty means God is in charge of everything that happens in this universe da pākhui samphanga. Isaiah 45 verse 6 li hithāda Varivarāna hānghai tui kapihai. "There is no one beside me," Varivarāna hānga. "I am Lord, and there is no other." I maningla katei khipākha maleimana, imang eina kajina. Okathuili Varivarā chi, kazing ngalei kasema chi, kala na ili khaksui khamiya chi, kala okathui ot kateo eina haophoklaga kahak kashungda, aka aka eina tangda, kala shangkha sāyur vāyur eina tangda control kasā hi Varivarāna kaji chi mathingrik eina ithumna chili pākhui samphanga. Proverbs 21 wui verse 1 lila hithāda kapihai. "The king's heart is in the hand of the Lord." Awungawui wuklung hi Varivarāwui kala Prohowui pāngli leiya da pākhuiya. "As the river of water, he turneth it whithersoever he will." Kongwui tara chili hi vākzan ngasaksa da ko apong khangateili thaithui khangasak thāda, awungawui wuklung eina tangda Varivarawui pāngli leiya kaji Proverbs 21 wui verse 1 lila kapihai lushita. "With man it is impossible," Mark 10 wui 27 li. Mikumowui vangva masārarmana, saklāka. But with God, kha, but not with God, kha Varivarawuiliva saknākahai maleimana. "For with God all things are possible." Varivarawui vangva ot katonga hi awui vang sāpaiya da Mark 10 wui 27 lila New Testament li hithāda kapihai. Second Kings 6, chapter 6 and chapter 7 chili nathum pākha khararchan samphangra, ina khararchan akha hi hāngluishitki. Atam akhali Israel li Samaria kaho apam chili Syrianaobingna kuinam haoda Israel li chāmrei rāhaowa. Ot masāpaimada kasak chi kapai maningmana. Seiwui akui akhalila lupā 80 da kapihaiya. Kala chimang maningla ithumwui Tangkhul version liva, theirā theipāng mayā khalila lupā 5 dala kapihai. Kala chimang maningla khararchan chili pāda shumakha, shanao preinao khani, ani khani, aja iwui nao hāngsaisa. Thaina haida, akhama nawui nao hāngsaisa da hāngaroklaga, eida akhapāwui hāngshai hailaga, akhama akhapāwui hāngshai haora kaji eina akhapāna thumhaowa da awungali rākahāng khararchan chili kapā samphanga. Chikathā kasak atam chili awunga hi wuk khananglāk haowa. Chiwui vang eina ana awui kachon sharkhaklaga, ana Elisha marān chili, "Khi sāusi khala?" da kahāng atam chitharan, Elisha marānna, "Hey, wuk khananglāklu, akhama hirankhali, samshung akhali, mashung akhali lupā 2 eina yorsāra kho. Lupā 1 chi, 1. Kala mā, kala ngum, mā maningla ngum, shung khanili lupā 1 eina yorsāra," jina. Ai, gate li khamayona mi akha leisai. Ana okathuili kazingramwui khamong chalfa katonga sholaga, chihoda lala aman chakha paida masamphangrarmara da ngahānkai. Chiwui vang eina marānpā china hānga, "Na kachangkhat eina akhama hirankha atam hili shokra, na mik eina kathei samphangra, kha na machāsangmara," da ali hāngmi. Kachangchangda a chi akhama kathā hi Varivarana ot katonga control sāi kaji khararchan chili mathingrik eina samphanga. Syrian wui mibing chi athumwui khanā khurli raimi kachungkha, sigui gari kachungkha kharā kathāda akhon hi Varivarana shāngasak haowa. Shāngasak haoda, ya hiva Israelnao mang maningla Egyptnaola zangda leira, Hittitenaobingla athum kharup phuilaga ishili raida khavai kharāda leira da, Syriawui mibing katonga chi athumwui shim kashak kazā lan horhailaga, yamhailaga, Israelnaobing pharik kakazā mi matina vātheida, Israelnao katongali pao unghāngda, aramwui kashak kazā katonga chi Israelnaobingna vākhuiya, kachangchangda athang hānghai aman chi horchak eina Israel li chithāda mā chi, ngum chi ungyora. Gate li khamayonna mipā chi, chithāda khuiyor chi awui mik eina mathālāk eina theikhui. Kha mi chungna kasā kazā chili kharong roklaga yongshang yongda sāhaoda ali mina naithāthāhaowa. A shaikashang kala mangkashang zākashang kaho chi masamphangmana. Ot katonga mashok maraomana jisālala Varivarawui pāngli masākharar khikha malei, God control everything. God is in control kaji chi. Varivarana katong control sāya. Syrianaobingwui khanā khurli rai kachungkha kharā thāda theingasaklaga, ngachee ngasaklaga, yāmkhangasak chila Varivarana. Ot katonga hi Varivarana control sāya chi, khararchan chieina kachungkha Varivarawui pangshap, Varivarawui sāshap pangshap chi ithumli theikhuingasaka. Varivarana chithāda control sāda leikha, ithumna aruishitsangda khalei Varivara chila apam pama. Ithumwui kachihān kali leishikhala? Ithum khipāli hamsangshikhala? Ithumwui mirin khipāli mishikhala kaji question chili haklāk eina sāngasaka. Varivaramangna ithumwui mirin control sāshapa. Coronavirus wui einala nali kanmishapa. Na khi kazā khavai mang khavai nawui shimli katheng eina leisālapai, Varivarana nali ngarānmishapa. Israelnaobing kala gate li pamkasā raopā china, kazingrangmi khamong katonga sholaga chihoda lei, chithāda masamphangrar mara da mashitsanglākla pamlaga, ana mik eina theilaga a mazākasang thāda, shitkasang makhalei chiwui alungli, nawui mirinli, iwui mirinli chikathā Varivarawui control chi marāshokrarmana. Kha shitkasang khaleiya, Varivarali chihāntit kajiya mi chili chithāda nana maleilāklala katheng chi nganamtap kahai chila wonngasakshapa. Chieina leikashiya members bing kala YouTube channel hili nganāda khalei nathum saikorali ina arui ngathor hāngkhangaiva, ithum Varivarali chihānsa. Varivarana katonga theida leikha, if God sees all, if God is all powerful, if God is in control of our life, Varivarana ithumwui mirin control sāda leikha, Varivarana nawui iwui kasā khavā katonga theida leikha, kala Varivarana ot katonga sāmishapda leikha, a hi pangshap khaleng sāda leikha, ithum khipāli ngaraifasikhala? Ithumwui mirinna iwui sākhangai vākhangai chimangli chihānlaga ringfasila? The step of a good man are ordered by the Lord kajipa chi, kaphā miwui pheikar Varivarawui pāngli lei kaji chi ithum maleilākasa. Ina hili khararchan akha hānglaga iwui message hina kukfai sāra. Ina khararchan akha lairik akhali pākhuiki samphanga. Khararchan akha chi ma, avāva akha leisai. Kala avāva hi nao akhamang lei. Naomayara akhamang leihaoda naomayara hi awui vangva yangngaimeithui kaji eina nao akha ngasai. The apple of an eye da example sāya, awui vangva apple yangngaimeithui kaji apple kathāda example sāya. Chithāda a hi, avāva hi arts li ningsanglāk kahaiya, painting, painter, ana painter mang sālala painting mi akhana ama yekhailaga awui khamathā chili phākazata avāva akha ngasai. Ana awui khalei leilan chi khuilaga ana kathāda phāmeikap kaji ama yekkahaibing hi kathāda phākhuirakhala da ana awui country khalei khangateilila, apam khangateilila yaovālaga chithāda phākhui. Nao chili ana thanphunglaga mathāmeikap kaji art chi kathāda phākhuirakhala kaji ana nao chili thanphunglaga phākazata. Mathāmeikap kaji art chi, paint chi, painting chi ana kazipuilaga awui shimli unghai. Apam akhali vālaga khuiunghai, apam akhali vālaga mathāmeikap kaji chi khuiunghai. Aman kasak saka art chi ana chithāda khuiunghai, khuiunghai jilaga awui shim chi museum wonhaowa. A chithāda kazipkahaiya avāva akhana, thangkha awui naomayara hila rarkā mamānluda, ali thangkha awui country wui eina ali korarāsai. Ithumwui ngalei rai sāda leiya, chivang eina ajawui turn hi nawui turn ungdaiya, na vālu, mavāngaikhala da kahāng eina, mayanao akha sāda, i mavāki kaji chi mahāngngaithuda, e, i vāra jihaowa. Avāvali ana hānga, avā, i vāki jo, jina. Avāvanala, vālu inao da, ali ngavamkhuilaga kiss sākhuiya. A kiss chi masāngailāk eina kasāmana, masāngailāklala, kha ithumwui yurna, ithumwui ngaleina darkar kasā chiwui alungli vāphalungra, nawui turn ungda kha da, ali ngavamkhuilaga kiss sākhuilaga chihohaowa. Hapta akhawui thili pao ungrārāsai. Hapta akhali khi pao ungkhala kaji atam chitharan, nawui naomayara thihaira. Kathāda thihaokhala jiakha, a hi mili ngachonkhangai mi akhana. Ana awui ngasotnao akhawui mirin mashimān ngasakmara da ana ali phunglaga kan kashok chili, longmeina kaprā cham haoda, ali athitli kaprā haoda, a chili ngalāngda thihaowa. Kha awui ngasotnaopava kan haowa da pao ngarāsai. Avāva china pao chi shālaga awui shimli kachap hāngkhavai maleimana. Hapta akha khani kakhaniwui thili, awui shimli, khamongli kok, kok, kok da nok sālaga rāsai. Avāvana khamong shomilaga khayang atam tharan, yaronao akha awui khamongli nganingsai. Yaronaopa china hānga, na ili matheisāmara. I nawui naomayarana, raipamli iwui mirin safe kasā eina nawui naomayarawui mirin shimāna chi ina da ana ungrāsai. Kala ana khi khuiphunglaga ungkhala kaji atam tharan, awui naomayarawui azak portrait chi ana khuluilaga kahak eina yeklaga ana awui pāngwui yartui chili tiplaga khuikhung ana thei. Ana hānga, i painter la maningmana. Kha na hi kachikathā mi khala, avāva khala kaji, nawui naomayara ini mashit haoda nawui khararchan, nashi naomayarana hānga, na arts li ningkachānga, kala painting li ningkachānga avāva akhana ji. Chivang eina ina nawui naomayarawui azak chi yangkhuilaga, i painter maningsālala, ina awui azak chi hithāya da yangkhuilaga ina khungkhamina da. Naomayarawui azak chi painting liva kha arts liva mathālāk kahai maningsālala, naomayarawui azak ngaruilāk eina yangkhuimilaga avāvali khungmi. Avāva china naomayara khungtak khamaina, awui kathi angun khuikhungtak khamaina, shimli ana kasāng kachap ngachaiya ama chili yanglaga, awui portrait chili yanglaga a chap ngachai. Atam chitharan ana chap ngachalaga, ara kasāra chi rarmamān, rarmamān a hi sārhaowa. Sāra da ana phaninga, ara iwui naomayara la maleithura. I, iwui shimli ina hiyākha kachipsang kahaiya otbing hi thangkha i auction sāhaora da ana machuka. Chieina ana machukda awui shimli ot sākhamiya yarkhok akha lei. Ali hānga, cho, iwui shimli haida khaleiya otbing katonga hi ara i auction sāhaora, announce sāhaolu. Kachikathā mina khuikhangai leng kharā khuiranu da kachangchangda ana pao chi katongali ngayaomihaowa. Mi kachungkhana awui shimli kachip kahaiya arts kala painting chi mathāhaoda kachungkhana ningchānga, awui shimva museum onkahaina. Chivang eina mi kachungkhana rākachipa, date hiyākha thang sāra kaji eina mi kachungkha awui kayāng puilaga rākachipa. Kayāng puilaga rākachip kahai atam tharan, yarkhok awui shimli ot sākhami yaronaopa china portrait, anaomayarawui portrait chi zangkhuilaga, lupā tharā, dollar tharā da dollar eina haophoka. Mi katongana complain sāi. Okathui painting kala art hiyākha khamathā leilaga khamathā eina haophoksai. Khavang eina portrait, naomayarawui azak chimang chili, chinao chili, chieina reira khalei. Mathāmeikap chieina reisa, reisa da mi kachungkhana akhon vaoshoka. Maningmana, akhavapa china hāngaira, hi eina reilu da, avāva china hi eina reilu da hānghaowa. Chivang eina, ana lupā tharā, dollar tharā, 20 chila khipākhana makāmana, ana vaoshang vaodai. 20 dollar chilala khipākhana aman pailāk eina yolala, khipākhana aman makālāk thumana. Athum mathākhamei arts kala painting bing chi khuira da a chi athum chili ngaraipamhaowa. Chieina khipākhana makhuithuda, thākha khipākhana makhuimala, khipākha makāmarala, hina khanao sāda, da dollar 20 kaji eina khipākha, thākha dollar 10 da tāluihaowa. Dollar tharā eina khipākha khuingai khala kaji eina, chili kayāngli mi kayākha kachipda khalei mi khipākhana makāthuwa. Kha shim khanukli, avāva eina naomayarawui gardener yāmgui sākhamipa kasāra akha leisai. Kasārapa china dollar 20 da ana khanuma kaina vaorāsai. Oh, dollar 20. Thākha khipākha ngan maleila na khuihaoluna da naomayarawui portrait chi ashiwui gardener yāmgui kasāpa chili mihaowa. Chieina mi khangateibingna, ara khamathāpa chi sāhaosa, sāhaosa da vaorāi. Chieina auction kasā yarkhok kachina khi hāngkhala jiakha, it was in the will of the Father. Avāvawui ningkachāngna hi, that he who get the Son get it all da. Naomayarawui portrait khuikahaiya mipa china, awui shimli leida khalei, museum thāda leida khaleiya khamathā thā makhayekbing, khamathā thābing katonga chi awuina da. Lila masāluimara, auction masāluimara, ara auction hi hina ngachang haira da vaoshoklaga tanghaowa. Mi kachungkha akhon shoklaga, at mamayāmara, ithum chiran kakatāwui eina rālaga, masāpaimara, masāpaimara jilala. It was in the will of the Father da ana hāngshoka, that he who get the Son get it all. Naomayara samphang kahai china katonga khuikahaina da. Khararchan chili khi ithumli phaningung sākhala jiakha, ithum Varivara hi katonga kathei Varivarana. Varivarana katonga mishapa. Varivarana khayui chili mishapa. Varivarana ithumli kazāt kashiwui eina lakan mishapa. Varivarana ot katonga control sāya. Ithum Jishu Khrista kakho chili, nawui, iwui personal savior akha sāda khuisanghaiakha, awui shimli haida khalei ot yur katonga chi awui sākahai thāda, ithumwui vang ot katonga chi ana yangmihaora. Kala awuili khalei katonga chi nawui iwui ngasāra chi khararchan hiwui eina phaningkhui ngasaka. Nathum saikorali arui ngathor ithumwui channel li nganākhamiya nathum saikorali Varivarana somiranu. Kala ithum Varivarali shitkasang kala ali kachihān mathāhailākla chihān sing chingsa. Ithumwui mirin hi ana guide sāya. Ithumwui mirin hi awui pāngli lei kaji chi phaningung ngasakngai. Nganākathuida khalei nathum saikorali Varivarana somiranu. Amen.